Pelan kerjanya. Masih dia terekamnya. Bumi ain bika tetap terekam nih, kan? Ini uti kayu. Bersamaan. Nggak bisa nih. Kira 12.30 ya. 14. Ada yang, yang juara nilai tinggi, pasti ya mereka kerja. Baru mereka cek dulu. Durasi yang berjam-jam. Kan juga simulasi juga itu, Mas Zaki, ya. Itu mah, iya, tersimpan. Bodoh simpan, apa bodoh rekam. Kan terakhir video itu, mana proses simpan video. Bagus lah yang kita tuh, ini simpan. Tidak tersimpan. Kayak news protokol belajar. Proses tersimpan, jadi mulai lalu, ya, terus, ya. Link itu kirim ke mana? Ini apa, sudah lupa nanti ya, filmnya apa ya. Oh ya, kering ya. Memulai dulu, dah beres udah. Minggu ini sebenarnya manfaat. Buenas, yang pakai beri lah. Lima karung. Isi karung. Kenapa gitu? Carlos, sudah sih. 934233. Boleh reset apa? Oke. Oke, coba nih. Dia mau muncul. Iya, reset. Iya, tapi belum. Oke, emang muncul mau ini. Jangan lupa dulu. Token dia unik sih. Coba lihat sih. Panitia, informasi dong, dia teruskan ke bawah. Carlos, token dalam tidak bisa. Tidak bisa. Aduh. Oh ya, sabar, sabar, Tiara. Ya, lu gini ulang, ketik ulang. Iya, jaringan semua. Di tempat lain juga, ya. Buka dulu. Biasa. Tiara, ketik ulang. Ya, oke. Mereka sudah mati. Salah, salah. Sabar, itu token dulu. Pakai token dalam tadi tidak bisa. Tidak bisa token dalam? Coba aku lihat detailnya. Huruf besar semua, ya. RJT, TJE. Tidak bisa. 78 kami. No? 78. Oh, malam pusat. Ini apa sama teman? Boleh teman-teman, boleh. Oh, ini itu gimana? UXDC, UXDCXV. Oke, login. Ulang lagi. UX DCXV. Sudah berhasil? Carlos? Sudah. Coba, coba. Tiara nomor berapa? 7. Carlos? 9. 3, 4. Asa salah sambil dah. Hah? Kau kira polisi sih kau? Ada aja jahat dah. Hah? Sekolah kita masih ada lagi kau kira polisi. Hah? Cuma bilang. Aku lagi mau ke sini. Iya, iya, iya. Itu polisi ke isi itu. Jadi gak ada orang tuh lagi sesisi gitu. Oh, ke dalam deh, keluar pagar. Dia yang dalam. Padahal dulu pas selesai kapan sudah bisa keluar. Yang ini. Giring waktu misi gitu. Wah, jaringan. Ini besar jaringan. Aku terima kasih. Scroll dulu. Sudah bisa. Baca di sini. 260. 260. 224. 24. 160. 160. 082. 082. 04. 04. 2. 934. 934. 23. 233. 233. Iya. Bentar. Iya. 934233. Iya. Terima kasih, Pak. Ya, lo bentar. Habis selesai sih. Sesi Ya, 1:30 sama 2. Dua. Jam 2. Oh, pas lah harus istirahat nih. 1 jam sudah. Berhasil login, Carlos? Ya, Pak. Token aku baca ya. Itu token. LFD. LFD. LFD sudah. Ya. LDE. LDE. Tiara selesai. Lagi 19 menit, Tiara. Cek ulang apa tadi, nomor soal-soal yang kita anggap sulit. Yang sudah kerja, cek lagi. Langsung belajar soal. Mau pas nomor 7. Si giring itu sudah. Cari nampak dulu. Carlos, nomor? Terakhir. Tiara lagi berapa menit? Coba lihat nomor terakhir, lihat waktu sisa. Carlos waktu sisa berapa? 9 menit. 9 menit. Tuh, lagi 20 menit. Boleh ya, Bang? Nah, isi nomor terakhir. Nah, itu. Ini nomor terakhir. Nomor 40. Boleh simpan nomor 40. Boleh. Isi ini. Apa isi dulu? Itu kerja. Oh, berarti siapa? Betul ini, bos. Saya telah habis. Oh iya. Anda akan kalikan ke dalam dulu ya. Belum kerja survei, ya? Belum. Masuk kuliah, masuk kuliah. Belum itu. Macam itu jam 12, sampai jam 12. Ya. Carlos, cepat isi nomor 40, Carlos. Waktu habis. Apa masih? Scroll. Tinggal tunggu 18 menit lagi. Scroll lagi, scroll lagi. Coba, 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 coba. Asik, asik. Ini sih. Itu mau mundur dulu. Itu mau mundur 1 menit. 18. Oh, iya. Coba maju. Asik, asik. Sudah. Yang muncul dari sini. Coba, coba kasih. Murah. Coba sana, coba sana. Sedang mengerjakan. Sedang mengerjakan. Serius? Oh, Tiara buka sampai menit ke berapa nih kamu dulu? 9. Sampai menit ke-9. Habis waktu 9 itu. Tidak sedikit tadi, Pak. Baru saya buka. 9 menit? Iya. Gitu, udah potong, karena sudah lewat waktu. Sudah lewat, 16. Kunci itu mati. Lalu dia orang kecil. Ini jawabannya terekam. Kalau kita di sini, mereka kunci di 11.59. 11.59, 11.59. Pas ini tuh, kalau bisa otomatis keluar, mesti harus simpan. Memang susah sih, tidak sih. Mulai. Sesi 3 kanan. Kembali. Karena jawabannya terekam ya, lelo kok tuh. Oh, mulai standby kan toe lelo waktu. Bisa nih, bisa nih. 14. Udah makan? Mana teman? Ya, Carlos. Cara keluar sudah. Jawabannya terekam. Jangan kecewa. Lagi 3 menit itu ini. Oh, di 3. Susah, susah. Tantangan nasional ya, sekarang. Ini pemikiran tantangan nasional. Kita boleh. Kulit tangan. Sama. Bapak Ibu yang moda daring, jika status peserta sedang dikerjakan, diabaikan saja ya. Untuk moda semi daring, silakan menghapus. Ini jawaban. Ada gitu pasti diabaikan saja. Sama itu. Nah, kalau ini yang buat kita. Agak mau kuliah apa? Waktu standby. Oh, standby. Pertama dari pusat. Yang moda daring, jika status pesertanya dia sedang dikerjakan, diabaikan saja. Udah terekam sih, siapa? Nah, Ibu, survei saya tidak terlalu. Tapi saya kan sudah selesai semua nomornya. Apa? Nah, soal Jam 2 baru apa? Jam 2 baru mulai. Oh iya, streamernya mati. Mati kah streamer waktu?